En la EPSI Anas Wayuu celebramos 20 años, dos décadas al servicio de la salud de la población wayuu, bajo la guía de las autoridades tradicionales. Felicidades, Anas Wayuu. Felices 20 años y vamos por muchos años más. Que Dios siga bendiciendo a la EPS indígena. Ya son 216.873 afiliados que creen en Anas Wayuu. Juntos seguiremos gestionando salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat, ekeraajüsü 20 juya sünain a'yatawaa süchiirua anaa sa'akapünaa wayuu mareikalia, najapulu'ujee na autoridad a'yataakana sümaa. shii waya jümaa tü EPSIkat Anas Wayuu, jaa'u jikeraajüin 20 juya. Najapulu'usü waneepia Maleiwa tü shi'yataain tü EPSIkat Anas Wayuu. Wainmashii waya sümaajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu, maa'ulu yaa 216.873 wayuu sümaajanakana. Wapüshua achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.